مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال المؤلف رحمه الله: أن هذه الجملة إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. En ɗo sharha hadiisewol nder hadiiseeji متن الأربعين النووية. Na. الحديث الـ20، hadiisewol 20wol. Na. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو بن الأنصاري البدري. عن أبي مسعود، Na. عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه. Na. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Na. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Na. رواه البخاري. Hadiisol ngol ɗo kanngol on en ɗon nder sharha maagol. Na. Nelaaɗo Allah wi'i, ɗon nder ko himɓe kewti ibde bolle annabaaku arandeewu. Na. To ni a semtataa kam, to a semtaay, huwu ko ngiɗɗa. Na. Ɗo nder hadiisol ngol, nder sharha hadiisol man on en ngonino kadi. Na. En ɗo ɓamtira be nanta bolle gallifoowo. Na. Haa nder من فوائد الحديث, nder faa'idaaji hadiis man. Na. Nder bolle gallifoowo o wi'i: Na. Faa'idaajo ɗiɗaɓo. أن هذه الجملة, nonni jumla ka ɗo: Na. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. To ni a semtaay Na. kam, huwu ko ngiɗɗa. Na. O wi'i مأثورة عمن سبق من الأمم. Ɗum pillaaɗum daga to ɓen artuɓe ibde ummatooje. Na. لأنها, ngam jumla man ɗo, Na. كلمة, ɗum kalima, توجه إلى كل خلق جميل. Na. Ɗum kalima on ɗo huusitina إلى كل خلق جميل de. توجه إلى كل خلق جميل. Kalima man ɗo huusitina, na, haa kala gikkuwol bonngol fuu. Na. Semteende ɗo. Na. Kanjum woni ɗo man ɗo, semteende ɗo huusitina haro kala gikkuwol bonngol. Na. O wi'i الثناء على الحياء، سواء الوجه الأول أو الثاني. O wi'i mantuki haa dow semteende. Semteende ɗum huunde mantaande. Na. Fotan to yiɗi dow yaakewol arandewol koo boo ɗiɗaɓol. Na. Ngam o yeccino maana jumla man ɗo, ɗon mari maanaaji ɗiɗi. Na. Dow maanaaji man ɗiɗi man fuu. Na. Kanjum woni dow yaakewol arandewol be ɗiɗaɓol, ko bo ɗiɗaɓol ɗo fuu, semteende man huunde mantaande on. Na. Ngam o yeccino ko woni maana man ɗo. Na. Imma wona إذا لم تكن ذا حياء صنعت ما تشاء. Na. Dow laata ɗum dow habar banni. Na. To ni a laataay a jom semteende, Na. ɗo kam a huwan ko ngiɗɗa. Ay walaa ko yaali ma. Na. To a maraay semteende, a huwan ko ngiɗɗa, walaa ko yaali ma. Na. Ɗo kam maanaajo ɗiɗaɓo bo. Na. إذا كان الفعل لا يستحيا منه فاصنعه ولا تبال. To ni kuugal laati semtataake daga to maagal, Na. walaa ko semti heedi maagal ba wiigo, Na. huwu ngal, huwu kuugal man. Taata faalu. Na. Taata faalu. Na. Nden ko laati semtataake daga to maajum man ɗo. To ni, na, kuugal laati ngal, wato semtataake daga to maagal man ɗo. Na. A tawan shari'a bo ɗon yerdi ngal. Na. Banni. Na. Kanjum waɗi o wi'i to laati banni man ɗo, huwu taata faalu. Na. Ay ko woni maana maajum, لا تترك شيئا إذا كان لا يستحيا منه. Taata ɗal huunde to ni laati semtataake daga to maajum. Na. Huugo man ɗo walaa soynde semteende ha kuugal man, nden kam huwu tan. Na. Holli to soynde semteende walaa ton ɗo, a tawan shari'a bo ɗon yerdi. To soynde semteende ɗon ton bo, a tawan shari'a yerdataa. Na. O wi'i, وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الحياء شعبة من الإيمان. Hakiika tabiti daga to annabiijo, Allah waɗu salaatu e kisnam dow maako. Na. Noni kanko o wi'i, semteende ɗum yeɓre iwde e geɓe iimaanaaku. Na. Kala kuuɗe, kala gedde fuu a tawan, to a laari a tawan, wato semti huugo geddal man, kala geddal fuu. Na. Sakko ma geddal faajiraaku. Na. Wa kala banni. Na. A tawan semti huugo ɗum. Na. To, kanjum, kala gedde fuu to a laari a tawan, wato soynde semteende ɗon ton, ɗon ha huugo geddal man. Na. Wato, khiyaana na ɗum geddal, zamba. Na. Marɗo semteende na zambata? Na. Marɗo semteende ni zamba goɗɗo. Na. Ha sisiyel mum. Na. Marɗo semteende huɗa. Na. Marɗo semteende, waato hande, waato torratana. Na. Ko be ɗemngal mum, ko be junngo mum, wattaako sam. Kanjum waɗi, na, to ni maana jooɗo, to ni kuugal laati Na. semtataake daga to kuugal man kam, nden ka huuwu kuugal man tan, tatta faalo. Kanjum waɗi en mbi'i, to a tawi semtataake daga to maagal man ɗo, a tawan shari'a bo ɗo yerdi ngal. Na. وهكذا. Na. Kanjum woni kadi mbiiɗen, kala geddal fuu, a tawan soynde semteende ɗon ha huuwugo geddal man. Na. Walaa no watta a yi'a geddal, a tawan nda geddal on, kuugal ngal ɗum geddal, waato a tawa soynde semteende walaa maagal, walaa. Na. Ni. Waato tappa goɗɗo jaɓa huunde mum. Na semti? Na. Min ni mi tappa goɗɗo mi jaɓa huunde mum. Min ni mi jaɓa corruption. Na. Corruption ɗo, irin détournementji noy noy ɗo, corruption. Na. Mo mari semteende na jaɓata? Na. Min ni teddungal am mi mari ɗo ni, mi jaɓa corruption ngam mi waɗina goɗɗo, waato mi humtina goɗɗo haaje mum be corruption. To, waato a tawan kanjum waɗi en mbi'i, Na. gedde fuu a tawan soynde semteende ɗon ha huuwugo gedde man. Na. Sakko ma to laati bana faajiraaku. Na. O wi'i, "والحياء نوعان", semteende ɗum noone ɗiɗi. Nden kam moy fuu haɓda mara semteende kadi. Na. Moy fuu haɓda mara semteende. To tagiraaka be maajum bo, ekkita. Bana jannga deftere tan mi yeccugo en. To. Na. Moy. والحياء semteende, نوعان ɗum noone ɗiɗi. الأول arande, فيما يتعلق بحق الله عز وجل, haro ko jongotirta be haqqi Allah, jaaliiɗo mawɗo. Na. الثاني فيما يتعلق بحق المخلوق. Ɗiɗaɓum man bo haro ko jongotirta be haqqi tagaaɗo. Na. O wi'i, "أما الحياء فيما يتعلق بحق الله عز وجل فيجب أن تستحي من الله عز وجل Na. أن يراك حيث نهاك وأن يفقدك حيث أمرك." Amma semteende haro ko jongotirta be haqqi Allah, Na. jaaliiɗo mawɗo, ɗo kam waajibi no a semta daga to Allah, na, no o yi'e ha o haɗi ma. Na. A semta no o yi'e ha o haɗi ma. Na. Sey a mara semteende, tatta a jaɓa Allah yi'e, na, ha o haɗi ma. A yi'aay ko en mbiino gona. Na. Allah on tagi ma, kanko tagi ma, kanko moƴƴete, kanko mari yaakeeji ma fuu, kanko waɗante ko a yiɗi. Na. Kanko on yamɗini ma. To a, na, riski ma, kanko on riskini ma. Daga ni kanko tagi ma ɗo ni. Na. Nden kanko man ɗo, o haɗe huunde, a wi'a a huuwa huunde man, na semti? Na. Na semti, cemtuɗum. Na. Na cemtuɗum wi'ete. Na. To, mo laati hakiikuuji maako walaa ko yaali mo be cemtuɗum kam, a tawan o huuwan ko o yiɗi fuu. Na. Kanjum hadiisol man ɗo ngol kulniingol masin. Na. Ngol huuɓi kuuje ɗuuɗɗe masin. Na. Ni, nonnon, وأن يفقدك حيث أمرك. Ɗo fuu na semti. Na. Allah kanko on tagi ma ɗo ni, nden o yi'e, waato o hatte ha o umri ma. O hatte ha nokkuure o umri ma. O umri ma, waato a ayna juule ma. Sakko ma mawɗum man o umri ma a mara tawhiidi. O umri ma a mara tawhiidi. Nden o yi'ataa ma ha tawhiidi lamndi. Ha ko o yi'ete ka anka sey ha shirkuuji tan. Kulniiɗum masin, ɗo na semti? Semti masin. To, nonnon o umri ma a ayna farillaaji maako, nden a aynaay. Na semti? وهكذا banni. To ni on kadi. O wi'i, "وأما الحياء من المخلوق فأن تكف عن كل ما يخالف المروءة والأخلاق." Amma semteende daga to tagaaɗo, kanjum woni no a nangta, accina kala ɗum ko luutotirta be neɗɗaaku, be gikkuuji booɗɗi fuu. Ha kuudindiral ma be yimɓe, nangto accun kala ɗum ko luutotirta be nanta neɗɗaaku. Ko luutotirta be semteende go, ko luutotirta be neɗɗaaku, ko luutotirta be gikkuuji booɗɗi, gikkuuji tedduɗi. Yaani fewango goɗɗo. Na luutotiri be gikkuuji, luutotiri be neɗɗaaku, luutotiri be gikkuuji booɗɗi bo. Tuumugo goɗɗo. Na luutotiri, tuumugo goɗɗo be ko walaa ha maako. Na lutotiri be neɗɗaaku. Lutotiri bo be gikkuji boɗɗi. To na ɗon, a yi'an ɗon semtina. To, kanjum woni a semta daga to tagaaɗo bo, heedi kuudiɗal ma be tagaaɗo, a acca waɗugo heedi maako kala ko lutotirta be neɗɗaaku fu, e gikkuji boɗɗi. Wa hakaza banni. Ban jotta ɓe waɗi ma kuwowo. A kuwowo, a ɗo jaɓa salaire ma, a ɗo jaɓa yaakeji ma, boteji ma, goɗɗi feere ɗon je dawla duŋani ma. Nden goɗɗo wara haa a huwana ɗum huunde, wato a wi'a sey to o waddi huunde. Kanjum mbi'eten corruption. To, ɗo na semti, accen ɗo, ngam lutotira be neɗɗaaku, lutotira bo be gikkuji boɗɗi. Ɗo kulniɗum masin kadi. Sey moy fu finana irin ko nandi banni man. Fa masalan, ba wi'go, fil majlisil ilmi, haa nokkuure joɗorde, nokkuure andal. Law anna insanan, to ɓii Adamajo, fis saffil awwali, o ɗon haa saffuwol arandewol, madda rijlayhi, o foɗini kosɗe maako. Wato, fa innahu, o forti kosɗe maako kadi ba wi'go. O ɗon haa saffuwol arandewol. Fa innahu la yu'tabaru haya'an, ɗum man ɗum taskittaake ɗum semtende. Li anna haza yukhalifu al-muru'a, ngam ɗum ɗo lutotira be neɗɗaaku. Lakin law kana yajlisu bayna ashabihi, wato, to o ɗon haa majlisul ilmi, o waɗi banni, ɗum ɗo lutotirta be, wato, semtende. Ɗum taskitataake ɗum semtende, o waɗay semtende. Wa hakaza. Ngam ɗum ɗo lutotira be neɗɗaaku. Nokkuure andal kam na ɗum nokkuure on nde a marata yankungo. Fil majlisil ilmi, halaqatul ilmi. Nokkuure nde a marata yankungo ba wi'go. Jooɗugo forta kosɗe bo lutotiri be yankungo, lutotiri bo be neɗɗaaku. To, sakko ma bana haa deydey façon no o yecciri ɗo. O wi: lakin law kana yajlisu bayna ashabihi, sikayno kadi wondo o laati o ɗo jooɗa hakkunde soobiraaɓe maako, nden wa madda rijlayhi, o forti kosɗe maako haa ngorgiraaɓe maako, o ɗo jooɗidi be maɓɓe. O wi: fa inna zalika la yunafi al-muru'ata, o wi ngam ɗo kam ɗum lutotirtaako be, ɗum riwotirtaako be neɗɗaaku. To ni kadi. Amma be hakkunde maako be soobiraaɓe maako ɗo fuu, ngam ko waɗi o sendi, wato haa al-majlisul ilmi kam na haa nokkuure andal, halaqatul ilmi, na nda moodibbojo ɗon, mawɗo nokkuure man na o ɗon. To, yaake man ɗo fortugo kosɗe, ɗum taskittaake ɗum semtende. Ngam ɗum ɗo lutotiri be neɗɗaaku. To. Amma to a ɗo jooɗidi be ngorgiraaɓe ma, ɗo kam ngam a forti kosɗe ma, wato bana wi'go on pat on fotan haa ton. On pat on potan. Daga to a forti kosɗe ma na riwotirtaako be neɗɗaaku. Amma wa ma'a haza, hawtaade be ɗo fuu, fal awla, ko ɓuri haanugo kam, an yasta'zina wa yaqula, no o duŋtina, o wi'a. Haa jooɗaago maako be ngorgiraaɓe maako man ni, to o yiɗi fortugo kosɗe, o duŋtina. Ata'zanuna an amudda rijlayya, on duŋantam mi forta kosɗe am na? Useni mon fuu njaafe, mi yiɗi fortugo kosɗe am. Forta. To, nonnon ɓuri haanugo kam. Wa hakaza, ko ɓuri haanugo kam o duŋtina. Mi ɗo forta kosɗe am haa yeeso mon, useni mon fuu njaafe. Ngam kosɗe man ngooɗi ba wi'go. To ni. Na on yi'i joonde nokkuure andal na feere feere be joonde wonde feere. Joonde nokkuure andal kam na mawɗo maare ɗon. Wa hakaza. Nokkuure bo nde mari haaje needi. To ni kadi. To nonnon kadi, wato bana nokkuure andal ɗo. Nonnon fahin to a ɗo jooɗidi be goɗɗo tedduɗo mo a teddinta, bana baaba, wato bana ɓinngel be baaba, e ko nandi e maajum. To ni kadi, ɗo man fuu sey goɗɗo waata hakkilo, anda yaakeji no jooɗirta e anda yaakeji pirlitorɗe muuɗum kadi. O wi: summa al-haya'u naw'ani aydan min wajhin akhara. Nden semtende ɗum noone ɗiɗi heedi wakkere yaakewol gongol feere bo fahin. Naw'un ghariziyun tabi'iyun wa naw'un akharu muktasabun. Noonde ndeya nde tagdi, nde ɗabi'a. Wato ɗum gikkuwol on wonata haa nder nafsu. Naw'un ghariziyun tabi'iyun. Gikkuwol wonata haa ɓii Adamajo man. Wato ghariziyun, ngol tagdi, ngol gikkuwol, tabi'iyun, ɗabi'inkewol. Wato noonde ɗabi'inkere kadi en mbi'ata. Naw'un noonde, ghariziyun nde tagdi, wato nde gikkuwol gonangol haa nder nafsu. Tabi'iyun, wato noonde nde ɗabi'a. Wa naw'un akharu muktasabun, noonde wonde feere bo paggitaande. An-naw'ul awwal, noonde arandere kam, fa inna ba'da an-nasi yahabuhu Allahu azza wa jalla haya'an. O wi yoga yimɓe, a tawan Allah ɗo hokka ɗum semtende. Sey, fatajiduhu hayiyyan min hinis sighari, a tawa mo kanko ɗo o cemtowo daga yaake pamaraaku. La yatakallamu illa inda ad-darura, o wolwata sina haa yaake laru. Wa la yaf'alu shay'an illa inda ad-darura, o huwata huunde bo ko e na yaake larura man ɗo. Li annahu hayiyyun, ngam kanko ɗo o cemtowo. Hakaza. A tawa goɗɗo daga haa ɗabi'a maako, daga o ɗo famɗi, a tawa o cemtowo. To o wolwan ma sey to laru waɗi. Ɗuuɗugo wolde na ɗum na lutotiri be neɗɗaaku. Ko lutotiri be neɗɗaaku fu na lutotiri be semtende man on. E nonnon wato o huwata huunde bo ko e na yaake laru. To o huwan bo o huwata ko semti. A tawan banni. A tawa daga o ɓinngel peetel ni, to on ɗon njaha, o ɗo yaada be yimɓe, to o selan, bana o meman ndiyam, o waɗan haaje maako. Daga o ɗo famɗi ni, a tawa o waawata jooɗugo yimɓe ɗo yi'a mo. O daaytan. To, nden a tawa to o wala semtene man bo, a tawa ko o ɗo yaada be yimɓe ni, to o selan o waɗa haaje ni, a tawa o ronsina haa nokkuure yimɓe ngi'ata mo. Na lutotiri be semtende. Yimɓe ɗo yi'a ma ni, a ɗo jooɗi waɗa haaje ma ni, a ɗo soofa bana, a ɗo mema ndiyam ba wi'go, yimɓe ɗo ngi'e, na haanay. To nonnon, marugo semtende ɗo haɗa goɗɗo lafzugo lafzuji nyidduɗi, laftiɗi. Lafzuji laftiɗi. Misal man ɗo bana kuuje ko wurtata haa ɓii Adamajo. Sakko ma daga dammugal, wakkere dammugal ɓaawowal. A tawa marɗo semtene waawata lafzugo ɗum nder yimɓe sam. Ko feere maako ma o waawata lafzugo, o yiɗa lafzugo. Nafsu maako nyongan. To o nani inde man ni, nafsu maako nyongi. A tawa mo wala, yani, ay o habdan o famtina yimɓe, ɓe anda kanjum on o nufata haa wolde. O sawa ɗum. O jaɓata lafzugo ɗum. Ko o huɗan ɓinngel, o huɗirta ɗum be ko wurtata wakkere ɓaawo maagel. Mi tammi nanowo fu faman. O ƴoonata inde huunde man ɗo ko wurtata haa dammugal ɓaawowal haa ɓii Adamajo. Marɗo semtene waawata ƴoonugo ɗum sam. Bote ko feere maako ma. A tawa nafsu maako nyongan. A tawa, wato to semtene man, wato timmiday bo, ko bo wala ma, to hakkilay, a tawa o ƴoonan, ko ko yaali mo, nder yimɓe. Wa hakaza banni e ko nandi e maajum. To, ni on wato jawmu semtende kam wonata. Semtende ɗo ɗum huunde hulninde, mawnde, tilimde masin. To ni Jawmiraawo riski goɗɗo semtende, ɗum wato o heɓi huunde mawnde hulninde, nde faddata mo, haɗa mo huugo gedde fuu. Wa hakaza, haɗata mo huugo wato ko haanay. Ni, kanjum waɗi Annabiijo wi'i, semtende ɗum yeɓre ibde iimanaaku. Ni, kanjum waɗi bo o wi'i, wato o wolwi hadiisawol ngol en ngondi be maagol man ɗo. To ni hande semtende wala haa ma kam, huw ko ngiɗɗa fuu, an andi. Huw ko ngiɗɗa fuu, an andi. To, walla bo, ko bo maana man wona to a wala semtende kam, a huwan ko a yiɗi fuu, wala ko yaali ma. To ni, wala ko a lartata sam. Ni kadi. An-naw'us sani, noonde ɗiɗaɓre, muktasabun, paggitaande. Yatamarranu alayhil insanu, ɓii Adamajo ekkitan ɗum. Ɓii Adamajo tokkan, wato ekkita ɗum. Ni kadi, tokkan ɗo ekkita. Kanjum woni maana yatamarranu alayhil insanu. Bi ma'na an yakunal insanu, maana man ɗo woni ɓii Adamajo laata, ghayra hayiyyin, o latay na cemtowo haa tagdi maako, haa yaakeji maako. Amma kadi wa yakunu farihan bil lisani wa farihan bil af'ali bil jawarihi. Amma o laatan, wato hande o tiiɗɗo, o laatan o tiiɗɗo, o laatan o kakkilɗo. Kanjum woni maana farihan bil lisani, o laatan o kakkilɗo, o laatan o tiiɗɗo bo. A tawan o ɗon nashit, wa hakaza. Foti wi'a farihan ko farihan fu. Wa hakaza. Wari haa Qur'anu farihina, farihina. To ni. O laatan o ƴoyɗo, o laati o ƴoyɗo be ɗemngal maako. O ƴoyɗo bo wato wa farihan bil af'ali bil jawarihi, o laatan o tiiɗɗo, o ƴoyɗo bo haa kuuɗe maako, kuuɗe be terɗe bo. Sey a tawa kanko man ɗo, o kakkilɗo haa ko limtama.